ہتو غنیہ، وۄنۍ اگر یہِ یوٗتاہ ماز سمیو، وۄنۍ کم یا زیادٕ تہٕ یہِ قٕسمتس منٛز اوس تہٕ تہِ ووت۔ مگر بہٕ ہاو چھَس گژھان وۄنۍ حٲرتنو۔ بہٕ چھَس دپان، وٕچھ، اِنسٲنیت ما چھِ کٲنٛسہِ؟ ہتو بہٕ ہاو گٔیَس پانہٕ ہاو۔ ییٚتہِ ناو چھُے نہ پنُن کانٛہہ تہٕ نہ وۄپر۔ پنُن تہِ تیُتھُے، وۄپر تہِ تیُتھُے۔ مےٚ باسان، پننہِ کھۄتہٕ چھُے آسان وۄپرٕے ٹھیٖک۔ ہتو ییٚمۍ بیٚنہِ ٹاٹھہِ ہٕنٛز کورِ ہاو کٔر کٲم۔ نہ أمۍ أنۍ سِنۍ رژھو۔ تو اگر وٕچھکھ ڈوٚمب اوٚنمُت، نہ بہٕ ٲسا ڈٔمبِس لایق۔ کیٛاہ گوم، کیٛاہ گوم۔ آمس تہٕ گامس آسہِ تٔمۍ تِتھۍ ناٹہِ پھٔلۍ دِتمٕتۍ۔ تو زٲنۍ منٛز ٲسۍ تِم ناٹہِ پھٔلۍ ژٲرِتھ ہو کٔڑ تٔمۍ، ژٲرِتھ کٔڑ تٔمۍ۔ ڈٲمبہِ چھل نہ دِژٕن سۄے۔ کیٛاہ گوم، کیٛاہ گوم۔ اصلی ہیبن چھِ آسان پننی دُشمن۔ پننی چھِ آسان اصلی کھوٹھ زیادٕ۔ شُکُر تٔمِس خۄدایَس کُن، توتہِ دیُت بٲے لالَن رُت ناٹہِ پھوٚل۔ اگر تٔمۍ خراب دِژایہ، وُمرِ اوس مےٚ بوزُن، بیٚیِس عیٖذ تام اوس مےٚ بوزُن یُتُے، اوٚنُے نہ بٲے ناٹہِ پھوٚل، اوٚنُے نہ بٲے ناٹہِ پھوٚل۔ شُکُر تٔمِس خۄدایَس کُن، توتہِ تھوٚوُن عزتھٕے نہ۔ یِمو میٛانیو رِشتہٕ دارو أنۍ نٔٹۍ رٔتۍ ناٹہِ پھٔلۍ۔ اگر کمٕے أنِکھ، مگر مَچھِ دار أنِکھ۔ اَدٕ ژےٚ اوٚنُے پننہِ لگے بیٚنہِ سوزُے یور ناٹہِ پھوٚل۔ تِمن آسہِ ہا کٹھے لۄکٹُے، سارنٕے گوٚژھ نہ واتُن تہِ۔ اہنہِ وۄنۍ بِچٲر سۄ تہِ لۄکٕٹ، سۄ کیٛاہ بٔڑ چھےٚ؟ تٔمِس آو اتٮ۪ن یُہے أتھۍ تہٕ دیُتُن۔ وۄنۍ ہے ژٕ بٔلۍ نار چھکھ چھکان تہٕ کتھ پٮ۪ٹھ؟ تۄہہِ کینٛہہ نہ چھُنہٕ پرواے، تۄہہِ چھُو أچن زنانن گژھان پیٖتِس پٮ۪ٹھ ہتک۔ اہنہِ، تیٚلے مےٚ لگیا یُس گرِ پٮ۪ٹھ سوٗز اسہِ بوے، سُہ آو یوٚتن۔ سارنٕے یِمن میانٮ۪ن باین دیُتُن، ژاو توٚتن چایہِ دامہ چوٚوُن تریشہِ دامہ۔ ادٕ میٲنۍ ہن تھٲوٕنۍ بٲے لالس اتھِ یور ژاوٕنۍ۔ ہاے، أمۍ چٲنۍ بٲے لالن چھَس بہٕ ختم ژھٕنمٕژ کٔرِتھ۔ کینٛہہ چھُم آسان وَنَے تہٕ بٲے لال، بٲے لال، ہاے میٛانہِ خۄداے۔ تَوَے کھیوٚونی پَتہٕ زٔمیٖن، تَوَے اوسُکھ تیُت کال دَپان، اَکھ چھُ مےٚ بٲے لال تہٕ بیٚیہِ چھُنہٕ کِہیٖنۍ۔ وٕچھتا پَتہٕ آنٛچَن کیٛاہ ہیوٚتنی حِساب، بیرِ کیٛاہ اوس نی پَتہٕ لوٗٹھ نیوٗمُت کٔرِتھ۔ وٕچھتا پَتہٕ ییٚلہِ کالہٕ تہِ اوس یہِ اَنان ییٚمِس مۄقدَمَس تہِ صُبحن تہِ دَپان اوسُس، نہ، اَسہِ چھُ کَرُن حِصہٕ، اَسہِ چھُ کَرُن حِصہٕ، أمۍ چھُ نِمُت زیادٕ۔ وٕچھتا پَتہٕ، اَدٕ ژٕ چھُکھ تیٚلہِ تہِ وَنان بٲے لال تہٕ بٲے لال۔ أمۍ چٲنۍ بٲے لالَن چھَس بہٕ أنمٕژ پَسترٕ۔ نہ مےٚ چھُ آسان کَتھ کَرنَے، ژٕ چھُکھ آسان دَے ووتمُت بٲے لال۔ بہٕ چھَس دَپان، کَم چھا چون بٲے لال؟ دَپہِ اِنسان بَس، رۄپین پٮ۪ٹھٕے ہوت چھُ پکان۔ چون بٲے لال چھُ اَسہِ سۄکھ ظٲہرت کران، زَن چھُ نوز بِلاے سُے بَتہٕ کھٮ۪وناوان۔ تو کر ژھۄپہٕ ییٚتٮ۪ن۔ ہتے ساجہ، یِہے چھے ژےٚ لگے بلاے کم عقل۔ اگر بارٕنۍ زٕ پانہٕ ؤنۍ رتھ تہِ پھاٹناونَے، ٲخرے چھِ تِم آسان بارٕنۍ زٕے۔ اَدٕ لگیا بَلاے، بارنٮ۪نَے چھُ گژھان اورٕ یورٕ جھگڑٕ، پِتراتَس منٛز چھُ اورٕ یورٕ گژھان لڑایہِ زٔمیٖنَس پٮ۪ٹھ ہۄتھ منٛز، مگر ٲخٕر کارَے چھُ بٲے میلان۔ اگر بٲے پانہٕ ؤنۍ رَتھ تہِ پھاٹناوَن نَکواڑو کِنۍ، تیٚلہِ تہِ ہَے چھِ ٲخرَس پٮ۪ٹھ بٲے میلان۔ اَدٕ ژےٚ وٕچھُتھ نہ، ییٚلہِ بہٕ پنٛنہِ وقتہٕ اوسُس جوان، بہٕ کۭژاہ لڑٲے اوسُس أمِس بٲے لالَس سۭتۍ کران۔ بٲے لالُن اوس سہل، بٲے گاشس سۭتۍ وٕچھتا کۭژاہ لڑٲے اوسُس بہٕ کران۔ تٔمۍ سٕے بہٕ اکہِ دۄہ تبٕر ہٮ۪تھ دروڑیوُس، سُے تَمہِ دۄہ بال بال بچو۔ ادٕ تیٚلہِ تہِ ناے تھوٚو تٔمۍ پتہٕ ذہنس منٛز، دوٚپُن، ٲخٕر چھُم زیُٹھ بوے۔ ادٕ تۄہہِ چھُو زنانن لگیا بلاے ناٹہِ پھٔلِس پٮ۪ٹھ رشتہٕ ژھٮ۪نان۔ ژےٚ اوٚنُے ہُمۍ بیٚنہِ ٹاٹھۍ یور ناٹہِ پھوٚل کم، ڈوٚمب اوٚن نہٕ یور، وۄنۍ تھایکھ ژٕ تٔتھۍ پٮ۪ٹھ تھٔز۔ نو تُہۍ چھِو آسان لگیا بلاے أزِکۍ مٔہنی بے مندٕچھ۔ أسۍ ما چھِ؟ اَسہِ چھُ آسان لگیا بلاے عزت پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ نِش۔ اَدٕ تُہۍ چھِو بے مندٕچھ۔ ژےٚ اگر کانٛہہ تھاپڑ ژھٕنی، ژٕ دَپٮ۪س، اَدٕ اَصٕل کوٚرُتھ، وَلہٕ وٲر بیٛاکھ، کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے۔ یہِ چھُ آسان لگیا بلاے عزت کینٛہہ چیٖز۔ اَدٕ تو بہٕ ہاو چھَس گژھان حٲرتن۔ تو پھوٚل زان کیٛاہ ٲس تٔمِس؟ زانہِ منٛز کیٛاہ کوٚر تٔمۍ آمِتھ تہٕ مٲنِتھ ڈٲمبہِ چھل تہِ دِژٕن یور۔ تو وۄنۍ چھُم ٹینشن، وۄنۍ اوس ساروٕے سہل نہ۔ بہٕ ہاو چھَس دَپان سلیٖم تہِ ہاو ٲس ییٚتہِ۔ سلیٖم ہاو ٲس دۄلہٕ وٕچھان۔ دۄلہٕ ٲس وٕچھان کیُتھ ناٹہِ پھوٚل دِیَس۔ ییٚلہِ تٔمۍ ڈٲمبہِ چھل کٔڑ، تو سلیٖمنو ترٛوو تٔلۍ تٔلی اَسُن۔ وٕچھ کیُتھ ناٹہِ پھوٚل دیُت أمِس ییٚمۍ بیٚنہِ۔ سکھ بیٚنہِ کیُتھ اوٚن أمِس ناٹہِ پھوٚل۔ وۄنۍ کیٛاہ وَنہِ یِمن ہمساین تہٕ وۄنۍ کیٛاہ وَنہِ مےٚ؟ تو اگر ژٕ وٕچھکھ سلیٖمن کیُتھ اوٚن ناٹہِ پھوٚل، مَژٕے ہوت أنِتھ، وۄنۍ کیٛاہ فرق روٗز تیٚلہِ سلیٖمس تہٕ أمِس میانہِ بیٚنہِ؟ یہِ گوٚو نہ قہر؟ ہتے ساجا، بہٕ چھُسے ژےٚ گُلۍ گنٛڈان۔ مےٚ پٮ۪ٹھ دِتہٕ معٲفی۔ بہٕ چھُسے بٕتھِ کنۍ گُلۍ زٕ گنٛڈان۔ نَے، ژےٚ سۭتۍ گٔژھ آسٕنۍ لگیا بلاے اِنسانس ہٮ۪کتھ۔ سۄ چھَنہٕ مےٚ۔ بہٕ چھُس تھوٚکمُت لگیا بلاے زٔمیٖن سنبھٲلۍ سنبھٲلۍ، زٔمیٖن وٲے وٲے۔ ہۄتھ زراگڈس ما اوس تاونس آب گژھنَے؟ تہٕ اورَے چھے واریاہن ٹھل کرنَے۔ بہٕ اوسُس نَے ماز ہٮ۪تھ أمِس جمشید صٲبس۔ أسی یے تمبلے زیادٕ۔ دٔچھِنۍ پٲرِکے چھِ بیٚیہِ زیادَے تمبلان۔ تہٕ اورٕ نَے لوگمُت وٕنہِ کٲنٛسہِ زٔمیٖنَس اَتھَے۔ اَسہِ تہِ ہاے ٲس وۄنۍ ہُتٮ۪ن کَرنَے۔ صُبح پٮ۪ٹھ ووتُم تٔتۍ، وۄنۍ آوُس 4 بَجہِ، مےٚ دوٚپ وۄنۍ چٮ۪مو شُہُل چاے کَپا، نُن چاے داما۔ اَدٕ ییٚتہِ چھَکھ ژٕ دَپان بیٚنہِ ٹٲٹھ تہٕ بیٚنہِ ٹٲٹھ۔ تَلَے ماز پَتہٕ اور سوزان۔ کٲنٛسہِ سوٗز کَم، کٲنٛسہِ سوٗز زیادٕ، یہِ ہاے آسان رحمتُک ناٹہٕ پھوٚل یُتھُے لَگہِ ہا ؤنِتھ۔ وۄنۍ ہے ژٕ بٔلۍ پیش طبیعت چھَکھ کَران کَتھ پٮ۪ٹھ۔ ژَکہِ اوس تِمَن دُوُہُر۔ کَٹہٕ بَجہِ ہَن، سۄ آسہِ ہے نہٕ 15 کِلوٗ۔ بَنایہِ أمِس غنی شِشتٕرَس چاے، أمۍ اوٚن بیٚیہِ طرفہٕ مُصیٖبت تُلِتھ۔ یورٕ چھُ أمِس اِنسان سیوٚد کَتھ وَنان، اورٕ چھُ آسان یہِ دَزان یِژھٕ ییٖژ دۄہ۔ اَہنہِ، وۄنۍ مۄکلو وۄنۍ یِمَن سارنٕے وارنٕے ماز بٲگرٲوِتھ۔ غنی کٔرِو زَن دَپہٕ ہاو کٲنٛسہِ ما روٗد دِنَے۔ اَدٕ سُہ چھُ تورٕ آسان نارٕ دَزوٕنۍ کَتھٕ چھَکان۔ آوَے ہوٚتہِ زٔمیٖن ڈوٗرا سنبھٲلِتھ، زَن چھُ پٮ۪وان زٔمیٖنَس 10-20 ترٛکَن ٹھار کَرٕنۍ، تِتھ پٲٹھۍ چھُ تٔمِس آسان شٲشتی کھَسان۔ کُنہِ چیٖزَس چھُ اَتھٕ آسان لاگنَے تٔمِسٕے۔ پھیمہٕ کیٛاہ چھُ آسان تٔمِس کھَژان؟ دَپہِ اِنسان، بَس، ظٲہرَس چھُن سورُے ڈَل وویمُت پانَے، بیٚیہِ کٔرمٕژ سٲرٕے ٹھل پانَے۔ ژَکہِ چھُ سُہ تُلان بیلٕے ہوت اَتھَس کٮ۪تھ۔ شٲشتی کیٛاہ چھِ آسان تٔمِس کھٔژمٕژ؟ ہَتَے گُلشَنہ، ژٕ وَن تہٕ مےٚ، ژےٚ سوٗزتھا یِمَن مالِنٮ۪ن ناٹہٕ پھوٚلا کِنہٕ کِہیٖنۍ نہٕ؟ تِمَے بِچٲرۍ صُبحٲے آیہِ یور، صُبحٲے دیُت تِمو رُت ناٹہٕ پھوٚل۔ اَدٕ میٛانہِ بیٚنہِ ٹاٹھیو۔ ہَتَے مٔمی، اوہَے تِمَنَے سوٗز مےٚ جمشید صٲبَس اَتھِ۔ دیُتُم نا صُبحٲے جمشید صٲبَس اَتھِ سارنٕے رِشتہٕ دارَن ہُنٛد مازَے۔ تِمَے نیوٗ سارنٕے رِشتہٕ دارَن۔ تٔمۍ سُہ ہَے چھُ درٛامُت صُبحن 9 بَجہِ، سُہ ہَے چھُ وٕنہِ اوٗرۍ۔ تٔمِسٕے کٔریو مےٚ وٕنۍ فون۔ سُہ ہَے اوس دَپان، یہِ کہِ وۄنۍ چھُم دۄن ترٛٮ۪ن گَرَن دِنَے تہٕ وۄنۍ پھیرٕ گَرٕ کُنتھٕے۔ اَدٕ لَگہِ ہا بَلاے، کَم رِشتہٕ دار چھا، وَنے آسہِ ہَن أکسٕے جایہِ اوس سَہل۔ یہِ چھُ پٮ۪وان گۄڈٕ أکِس مُلکَس واتناوُن، پَتہٕ بیٚیِس مُلکَس۔ اَمے موٗجوٗب چھِسے لَگے بَلاے دَپان، تٔمِس لَگہِ وٕنہِ ٹایم۔ البتہ میٛانٮ۪ن مالِنٮ۪ن چھُ تٔمۍ دیُتمُت۔ گۄڈٕ چھُ سُہ گوٚمُت توٗرۍ، گۄڈٕ چھِ تٔمۍ تَتے پٮ۪ٹھ کٔرمٕژ شروٗعات۔ اَدٕ ژٕ کیٛازِ چھَکھ ٹٮ۪نشَن ہٮ۪وان؟ کٲنٛسہِ چھا روٗدمُت دِنَے؟ وَلہٕ بہٕ کَرَس تیٚلہِ فون، بہٕ دَپَس اَپٲری دِکھ، وَلہٕ تیٚلہِ دِمو پَتہٕ ییٚتٮ۪ن یِمَن ہمسایَن پَتہٕ پَہمَتھ۔ تٔمۍ نیوٗ نا یِمَن تہِ اَپٲری۔ ہَتَے ناے لَگے، بہٕ ہَے ٲسٕس دَپان، اَصلی ہیبی نہ چھُ یِم پَنٕنۍ رِشتہٕ دار آسان کِہیٖنۍ۔ تہٕ یہِ ہَے گوٚو تاوَن، تاوَنَے گوٚو۔ مےٚ ہَے اوس آمُت پَپھو یور نہ، نہ سارنٕے نِش کیٛازِ سُہ گوٚمُت، بیٚنہِ ٹاٹھِ نِش گوٚمُت، سارنٕے یِمَن میٛانٮ۪ن بیٚنٮ۪ن نِش ہَے چھُے سُہ گوٚمُت، راجاپَس نِش گوٚمُت۔ اَدٕ یور آو نہٕ کِہیٖنۍ۔ تہٕ بہٕ ہَے ٲسٕس تٔمِس کَران فون، مےٚ دوٚپُس، ٹھیٖکٕے ٲسوا، کَرے مےٚ عیٖد مُبارک نہ؟ مےٚ دوٚپ، بہٕ وٕچھِ ٹھیٖکٕے چھا، صحت وحت چھُکھا ٹھیٖکٕے؟ مےٚ چھَنَے لَگے بَلاے یِمَن رِشتہٕ دارَن ہِنٛز فِکِر آسان، مگر اَصلی نہ چھے اورٕ آسان کٲنٛسے رِشتہٕ دارَس فِکِر۔ رِشتہٕ دٲری چھِ لَگے بَلاے یِنہٕ گژھنہٕ سۭتۍ آسان، فون کَرنہٕ سۭتۍ۔ اَدٕ کٕہٕنۍ چھُنہٕ مےٚ وَرٲے کَران فون، اگر نہٕ بٕے کَرٕ نا یِمَن فون، اورٕ تہِ چھُے نہٕ کانٛہہ وٮ۪ژھان۔ دَپان آسہِ ہَن کُنہِ دۄہ توتہِ، یہِ ساجہِ چھُ کَران دۄہَے دۄہَے فون، یہِ چھِ لاگان أمِس غنیَس سۭتۍ لَڑٲے، یِمَن کَر فون، اَکھ ما۔ ہَتَے مٔمی، کینٛہہ نَے چھُنہٕ، وَلَے خۄدایے کَرِ سورُے سَہل۔ آزَے چھُ آسان آوریرٕے، بیٚیہِ چھُ آز آسان اِنسانَن پَننُے ٹٮ۪نشَن۔ اَدٕ ہۄتھ جایہِ پٮ۪وان ماز واتناوُن، یَتھ جایہِ پٮ۪وان ماز واتناوُن۔ جمشید صٲبَس تہِ ہے اوس ٹٮ۪نشَن، تٔمۍ نَے تُلے یہِ زٕ فون، بہٕ ہے بامبریس، مےٚ دوٚپ خبر یَژھانٕے چھا۔ بہٕ ہے ٲسٕس تٔمِس کَران ؤلۍ تہٕ ؤلۍ فون، تٔمِس تہِ ہے ٲس شرارتھٕے، تٔمِس اوس تاپہٕ سۭتۍ گوٚمُت قہر۔ اورٕ تہِ چھِ آز کَم تاپھ آسان، پٮ۪ٹھٕ لَگہِ ہا بَلاے بایکہِ پٮ۪ٹھ۔ وَلَے کینٛہہ نَے چھُنہٕ، خۄدایے کَرِ سورُے سَہل۔ کَرن اَسہِ سٲری فون، اَدٕ وۄنۍ زَن نہٕ کَرِ کانٛہہ، تیٚلہِ تہِ حظ چھُ پٮ۪وان یورَے کَرُن۔ کُنہِ ساتہٕ نَتہٕ کُنہِ ساتہٕ حظ چھِ وۄتھان کَتھ، ہُم چھا کَران فون، یِم چھا، تَتہِ حظ چھِ یِوان وَننہٕ، پھلٲنۍ چھِ کَران فون، فِستٲنۍ چھِ کَران ڈیلی فون۔ اَدٕ یِمَن کورٮ۪ن ہُنٛد تقدیٖر ژٕ وٕچھ۔ بہٕ ہے ٲسٕس آسان، بہٕ کۭژاہ تَمبلان ٲسٕس، ییٚلہِ اَسہِ گَرِ اوس آسان قۄربان، بہٕ ہے ٲسٕس آسان بۄنہٕ ہیوٚر تہٕ ہیٚرٕ بۄن کَران۔ ہتا تُلہِ گُلشنہ، وَلَے یہِ ما ٹھیٖک باسہِ وٕ تہِ تی۔ مےٚ ہے گوٚوُے بَڑٕ مُشکِل، ییٚمہِ بیٚنہِ ٹاٹھہِ ہٕنٛز کورِ ہاے اوٚن یور یہِ ڈٲمبۍ چھل۔ بڑٕ مُشکِلے گوٚوُے مےٚ۔ بہٕ ناے کرے تٔمِس سۭتۍ وُمبرن تہٕ وٲنٛسن کتھ۔ بڑٕ بھروسہٕ اوس مےٚ تٔمِس پٮ۪ٹھ۔ زُو تہٕ جان اوس مےٚ تٔمِس بیٚنہِ منٛز۔ لاسٹَس کیٛاہ کٔر تٔمۍ راے؟ راے کیٛاہ کٔرٕن لاسٹَس؟ تِم ناٹہٕ پھل ٲسۍ لگے بلاے تٔمِس تتھ منٛز۔ مےٚ باسان سُہ اوس کمہِ تام ناٹہٕ پھل منٛز ڈٲمبۍ چھل کھٔژمٕژ ہیوٚر کُنتھ نہ۔ پیمٕژ ٲسۍ وٲج زٲنۍ منٛز۔ تٔمۍ تُج تہٕ دِژٕن ژھٲے۔ اگر تٔمِس گرِکیو اوس ووٚنمُت، یِمن دِزِ ڈٲمبۍ چھل، ہڑے گُلشنہ، چانے سرُک قسم ہے چھُسی ونان، أمۍ سٕے جمشید صٲبٕنۍ دٕرے اگر وُمرن تہٕ وٲنٛسن کرس کتھ۔ یادے تھٲیزِ، بناو جلدی چاے، یہِ ہے چھُے غنی شورن پتہٕ، تٔمۍ سٕے آسہِ کھوٚتمُت ٹیمپیچر، تٔمۍ سٕے آسن رگہٕ کھژمٕژ۔ کر جلدی پہمتھ۔